Right, làmhan suas, cò tha air a bhith aig Cupa na Cruinne? Seòna. Ò, làmh. Cò a tha airson a dhol gu Cupa na Cruinne? Sin na ceithir againn. A h-uile duine. Yep. Cò a tha a' dol gu Cupa na Cruinne? Seòna a-rithist. Seòna a-rithist. Trì neoni. Seo agaibh Tadhal, pod-chraoladh ùr mu Chupa na Cruinne. Còmhla riumsa, Hannah McCurdy, agus còmhla riumsa, Calum MacIlleathain. Bidh sinn a' bruidhinn mu Alba, mu na geamaichean agus gach rud inntinneach agus annasach a nochdas, agus bidh dùbhlan no dhà againn an seo anns an stiùidio. Tha sin ceart. Nise, chan eil fhios agam dè an ùrlar air a bheil sibhse ag èisteachd aig an taigh an-dràsta, ach tha sinn air BBC Sounds, iPlayer BBC agus cuideachd YouTube BBC Alba. Còmhla rinn airson a' chiad episode tha Seòna McClintock agus Dòmhnall MacAmhlaigh. Nise, a Sheòna, tillidh mi thugad an ceann mionaid airson bruidhinn mun turas agad, ach an toiseach, seo ceist shìmplidh dhuinn uile. Dè an rud as fheàrr a chunnaic sibh co-cheangailte ri Cupa na Cruinne gu ruige seo? Tha mise gu math toilichte Alba a bhith fhaicinn air ais anns na Panini albums. Nuair a bha mi beag, chòrd e rium a bhith a' cruinneachadh na stickeran, ach am-bliadhna tha mi air aon phacaid a cheannach, cha d' fhuair mi duine sam bith Albannach, agus 's dòcha gun sguir mi an sin. An d' fhuair thu shiny sam bith? Fhuair mi shiny Saudi Arabia. Ok. Bha dùil agamsa, oh, no, tha mi ceàrr. No, yeah, yeah. Bha dùil agamsa nach fhaigheadh tu ach cluicheadairean, stickeran de chluicheadairean à Alba aig bùithtean ann an Alba, ach 's e. Oh no, ciamar a dhèanadh tu an leabhar ma-thà? Albam air fad, nach e? Yeah. Thòisich mise a bhith ga dhèanamh cuideachd, agus dh'fhaodadh mi gu bheil mi a-nis 19 bliadhna a dh'aois, agus nach urrainn dhomh sin. An, chan eil ceàrr air sin. Tha mise beagan nas sine na 19 bliadhna a dh'aois, agus bha mise gan ceannach, so. Agus na gabh dragh. Is e, an toir thu sin leat, an dèan thu swaps leis an arm thairis? 'S dòcha gu bheil mi aig deireadh an career sticker collecting agam am-bliadhna, nach toir mi iad sin leam am-bliadhna. Glè mhath. Hannah, a bheil Panini album agad fhèin? Chan eil. Chan eil Panini album agamsa, feumaidh mi aideachadh. Ach 's e rud as fheàrr a chunnaic mise gu ruige seo na h-ainmean aig Ailidh Gobhaig agus Calum Dòmhnallach air an liosta fada a chaidh fhoillseachadh de na craoladairean a tha gu bhith aig Cupa na Cruinne. Bha mi fhìn 's Gobhaig aig Sabhal Mòr còmhla san aon chlas nuair a thòisich sinn, bho chionn 10 bliadhna, agus seall air a-nis. Nach eil farmad, nach eil an t-ainm agadsa air an liosta. Ach, tha mi toilichte airson Gobhaig. Bidh cothrom an eilein. Ach, tha seo. Yeah. Tha mi, yeah. Tha mi seo. Bheil policy ann, can ma thèid a ghoirteachadh, ma chailleas e a ghuth anns a' friendly aig Bolivia, an tèid mi fhathast a' call-up aig finish mìorbhail? Chan eil mi gu feum call-up. Ach tha mi cinnteach gu bheil an dithis aca air a bhith a' dèanamh tòrr mòr airson a bhith ag ullachadh airson Cupa na Cruinne, ach bha e math na h-ainmean aca-san fhaicinn air an liosta sin, còmhla ri Amy Irons agus ge bith cò eile a tha dol ann. Yeah. Well, dhòmhsa, rudeigin ann an Glaschu fhèin, mural mòr de Scott McTominay fhaicinn air a' bhalla, faisg, dìreach taobh a-muigh Hampden. Dìreach cho mòr 's a bha an geama sin an aghaidh Danmhairg, dha a h-uile duine seo, agus cho cudromach 's a bha, mar sin, faighinn gu Cupa na Cruinne, so dìreach gu sìmplidh. Tha mi air fhaicinn dà thrip a-nis, agus tha e gleansach. Yeah. Bha thu fhèin aig a' gheama sin, an robh? Bha, bha, agus dìreach, a bhith ga fhaicinn o chionn ghoirid mun cuairt air, is a-nis gu bheil sinn a' dol ann. Aye, bidh an geama sin nam chuimhne fad mo bheatha, chanainn. A-nis, 's e nòt banca cuideachd, nach eil? Chunnaic mi sin. Agus bha mi caran fadalach airson sin a chur a-staigh, mar an rud as fheàrr a chunnaic mi. Ach a bhith ga fhaicinn mun cuairt air rudan seo, mun cuairt air dùthaich a-nis, tha e a' sealltainn gur e rud mòr a th' ann agus gu bheil sinn uile gu ceudar air ais. Glè mhath, a Chaluim. Well, chunnaic mi, bha, nochd beachd gum bu chòir a leithid ri McTominay, bu chòir poster mòr a chur suas ann an Inbhir Nis air Ryan Christie, gaisgeach na Gàidhealtachd. Yeah. Balach Inbhir Nis a th' ann. Yeah, yeah, yeah. Ach chunnaic mi sin air loidhne. Chan eil. Tha mi ag iarraidh faighinn mural, nach eil? Leis an is 'S dòcha gu bheil. Tha e airidh air mural. Tha, yes, gu bheil fad. Yep. Anns gach baile 's dòcha. Mar a bha na puist òir. Òir bho na h-Olympics, yeah. Aye. Mural de gach cluicheadair na h-Alba. Seo bhiodh math, yeah. Yeah. Ryan Christie air CalMac ferry no rud. Oh, yeah, seo bhiodh math. Tha obair gu leòr aca-san ri dhèanamh, a Chaluim. Chaidh mi fhìn agus noodles. No, chaidh mi fhìn is Ryan Christie dhan aon sgoil. Agus tha e beagan nas òige na tha mise. Ach cuimhn' agam nuair a thàinig e airson Caley Thistle, bha e fhathast gu math òg. So, bha mise, chunnaic mi e ann an Inbhir Nis, bha mi a' suidhe nam chàr. So chunnaic mi Ryan Christie a' dol a-steach gu Tesco. So, all right, so bha mi a' suidhe, bha mi air a' fòn nuair a thàinig e a-mach. So bha Tesco meal deal aige. Agus smaoinich mise rium fhèin, "He'll never make it." Ceannach Tesco meal deal, gu bhith nad bhall-coise, cluicheadair ball-coise proifeiseanta. Well, cò tha dèanamh gàire a-nis, eh? Cò tha dèanamh gàire a-nis, sin e dìreach. Bha mi car cruaidh air. Bha! Co-dhiù, càit a bheil sinn? Tha na cluicheadairean a-nis ann an Ameireagaidh. Tha iad air landadh, ciamar a tha a h-uile duine a' faireachdainn? Is dòcha, deireadh-sheachdain dhòmhsa co-dhiù, an aghaidh Curaçao, tha mi rudeigin diombach mu dheidhinn. Agus chan eil Billy Gilmour againn a-nis. Ò, tha fios agam. Briseadh-dùil. Billy Gilmour bochd. Briseadh-dùil gu dearbh. Ach, a bharrachd air sin, fhuair Finlay Curtis tadhal, math sin fhaicinn, fhuair a h-uile duine mionaidean gu leòr, chanainn. Agus, ceart air adhart a-nis. Yeah. Seòna? Tha, well, tha mi toilichte gu bheil sinn a' cluich an aghaidh Bolivia a-nis, a tha ainmeil airson am ball-coise glan agus sgileil agus laghach aca, agus nach caill sinn duine sam bith eadar an seo agus an geama an aghaidh Haiti. Yeah. So, 's dòcha gur e sin an dreach a th' agam an toiseach, agus ma gheibh sinn seachad air sin gun a bhith caill duine sam bith, chanainn gum bi sinn ann an deagh shunnd airson a' chiad gheama. Le Tyler Fletcher a' tighinn a-steach dhan sgioba an àite Billy Gilmour, deagh cho-dhùnadh? Co-dhùnadh inntinneach, chanainn-sa, 's dòcha, ach an uair sin a' smaoineachadh air stoidhle Steve Clarke, chan eil mise a' smaoineachadh gu bheil Fletcher ann airson mionaidean a chluich. Tha e ann mar phàirt de phlana fad-ùine airson, you know, eòlas fhaighinn air farpais mòr, cluicheadairean òg a thoirt air adhart. 'S dòcha gum faigh e beagan ùine air a' phàirc a rèir ciamar a thèid cùisean, but cuideachd tha feum aca, mar a thuirt mo mhàthair nuair a bha sinn a' coimhead a' gheama, tha feum aca air deagh feed. Tha, tha bhur n-aithghearr agus tuiteam. Dithis chluicheadairean a tha caran coltach ris a chèile cuideachd, Gilmour is Fletcher, a chanadh tu a' cluich sam bith. Ach, yeah. A bheil thu a' smaointinn gu bheil e airson Tyler Fletcher a chumail a' cluich san Alba? Oir tha daoine aige, yeah, tha an-dràsta san t-siostam a th' aca ann an Sasainn, nach eil? So a bheil thu a' smaointinn gu bheil e airson sin a dhèanamh? 'S dòcha gu bheil, ach chanainn gur e Cupa na Cruinne, 's dòcha, like, chan ann an uair sin a bhios tu a' cluich geamaichean mar sin, like, fuirich thu dhan a' phàirc far a bheil, you know, geamannan eile againn an uair sin. Ach 's dòcha gum faigh e mionaidean, 's gum faigh sinn glacadh air. Chanadh tu cuideachd gu bheil e gus cus àrach air dhà phàirt cuideachd mun cuairt na cluicheadairean eile, is e sin cluicheadair òg a th' ann, is bidh e caran sàmhach mun cuairt an àite. Is tha a h-uile duine ag iarraidh caran Ollie McBurnie, ach ma tha esan air a bhith caran, is agad, mòr mun cuairt an àite, chan eil thu airson na h-àireamhan sin a dhèanamh cho faisg air Cupa na Cruinne, so 's dòcha gur e co-dhùnadh math a bh' ann. Yeah, bidh e neònach airson Craig Gordon cuideachd, chionn 's gun do chluich e còmhla ri athair. Ach 's e deagh, tha mise a' cumail sin, oir bidh an teaghlach agam a' dèanamh quiz ball-coise leis, like, gu tric, an deireadh a tha nochdadh anns na pàipearan-naidheachd, agus sin an seòrsa rud a nochdas an ceann bliadhna no dhà, cò an cluicheadair a tha air cluich le, like, athair agus mac ann an, you know, yeah, bidh e ann, agus bidh cuimhne againn, 's e deagh factoid a tha sin. Tha mi cinnteach gun do chluich Craig Gordon gu proifeiseanta airson Alba, mus do rugadh Tyler Fletcher fiù 's. Ò, tha mi cinnteach. Ò, cha chuireadh sin iongnadh. Yeah. Yeah. Chan iongnadh dhòmhsa sin, bidh e a' dèanamh sin. Cò tha nas sine, thu fhèin no Fletcher? Ò, tha mise 2007, so mi fhìn, no Fletcher 's dòcha. 'S dòcha. 'S dòcha gun do bhuannaich esan. Ò, cha robh fios, bha mi an dùil, is mi dhìreach a bha sin aig Cupa na Cruinne. Cha robh, cha robh mi fiù 's faisg. Math do leithid, bidh e gu math faisg an uair seo. Ach cuideachd, yeah, Gilmour, Gilmour bochd, bha sin truagh, nach robh? Yeah, tha, yeah, bidh e tough dha, ach tillidh e, tha mi cinnteach, tillidh e. Tillidh, tillidh. Dè eile a thog sibh bhon a' gheama air a' weekend? Well, fhuair Curaçao cairt dhearg. Fhuair, yeah. Fhuair. Yeah. Gu fortanach cha d' fhuair Hickey air a ghortachadh, tha mi a' smaointinn. Ach, ma chì sibh air ur beulaibh, tha cairtean dearg againne an seo san stiùidio cuideachd. Ò, tha. Gu dearbh. Agus cairtean buidhe. A-nis, ma thogas sibh iad seo, tha sinn a' dol a chluich geama. So cairt dhearg, cairt bhuidhe, no ceart gu leòr. Tha trì roghainnean agaibh. Tha sinne a' dol a chur beachdan a-mach agus feumaidh sibh cairt dhearg a thoirt dhan a' bheachd, cairt bhuidhe a thoirt dhan a' bheachd, no cantainn, aidh, am beachd sin ceart gu leòr. Yeah, 's toil leam. Cairt gu leòr mar a thuirt Seòna. Tha mi airson sin a ghoid. Ò, sin. Gabh mo leisgeul, Seòna, cairt dhearg airson sin. Tha sin. Duilich, Seòna. An tòisich mise ma-thà? Siuthad. Okay, okay. A' dèanamh catch-up air na geamaichean an ath latha an àite a bhith gan coimhead beò. Cairt dhearg bhuam fhìn, Seòna agus Dòmhnall, cairt bhuidhe bho Chaluim a-siud. Well, tha mise a' smaointinn, mura e geamannan na h-Alba a th' ann, tha làn dì do bheatha a dhol dhan leabaidh. Geamaichean na h-Alba, cairt dhearg mura dèan thu sin. Yeah. Feumaidh tu na geamaichean a chur beò. Ò, bha mise an dùil gun robh sinn a' bruidhinn mu na geamaichean. Mise cuideachd. Chan eil mi gu bhith suas tron oidhche a' coimhead a h-uile geama a th' ann. A h-uile geama a th' ann. Bha iad an-diugh ann. Geamannan na h-Alba co-dhiù, tha mi, yeah, feumaidh tu bhith air do chois. Yeah. Glè mhath. An urrainn dhut catch-up a dhèanamh air ball-coise dhòmhsa co-dhiù? 'S dòcha gum bi 30 bliadhna eile ann, mus bi iad ann a-rithist. Sin, is dè ma thachras rudeigin iongantach, 's e, ò, bha mi duilich, bha mi fhathast nam chadal, chunnaic mi e sa mhadainn. No, ma thachras rudeigin really sònraichte, bidh daoine a' bruidhinn fad am beatha mun, càit an robh thu nuair a chaidh an tadhal sin a chur a-steach. Agus canaidh tusa, ò, bha mi nam shuain. Bha mi nam shuain. Aye. Yeah. Nise, beachd a dhà, a' toirt cùmhnant ùr do Stevie Clarke dìreach ron fharpais. A bheil e toilichte mu dheidhinn? Ciamar a bhiodh fios againn? Sin a' cheist a th' agamsa, Steve Clarke. Cairt bhuidhe. Trì cairtean buidhe. Yeah, trì cairtean buidhe. Dè tha thusa ag ràdh, a Chaluim? Tha mise a' smaointinn ceart gu leòr. Anns a' chiad dol a-mach bha mi na aghaidh, ach smaoinich air a h-uile càil a tha e air dèanamh, thug e Alba air ais airson a' chiad turas ann an 28 bliadhna. Ceithir bliadhna ge-tà. Yeah. 'S e rud a chuir iongnadh ormsa gun do ghabh Clarke an cùmhnant. Mar, yeah, seòrsa de bheachd agamsa gun robh esan deiseil gluasad air adhart gu rudeigin eile, 's e, you know, tha tòrr uallach air, agus bidh uallach a bharrachd air a-nise. 'S e rud a tha inntinneach mu dheidhinn, às dèidh Cupa na Cruinne seo, 's e cluicheadairean eile a bhios a' cluich airson Alba, chanadh tu, chanadh tu fiù 's Andy Robertson, John McGinn, tha iad a' fàs sean gu mì-fhortanach, agus 's e seòrsa de rud ùr a th' ann. Yeah. Relatively speaking. No, I know. Relatively. Airson cluicheadairean ball-coise co-dhiù. Yeah. Agus chanadh tu gum bi cluicheadairean... Chan eil e cho sean ri Craig Gordon? Ah, well, aye. Ach chan eil duine sam bith, chan eil duine sam bith cho math ri Craig Gordon a bhith ga chumail a' dol agus, aye, chan eil fhios agam. Aye. Tha e inntinneach, 's e tòrr ùine a th' ann an ceithir bliadhna, 's urrainn rud sam bith a dhèanamh. Yeah. Yep, tha mi gad thuigsinn. Nise, an ath thè, a' cur taic ri sgioba sam bith a tha Sasainn a' cluich. Chan eil cairtean sam bith air nochdadh idir. Chan eil. A bheil a h-uile duine ceart gu leòr leis a sin? Yeah, feumaidh rudeigin a bhith againn. Barrachd, barrachd air ceart gu leòr leis a sin. Well, no, tha mise a' dol a ràdh buidhe. Siuthad. Okay. Oir 's e, feumaidh tu roghnachadh air case by case basis. Yeah. Oir tha... Yeah, chanainn gu bheil sgiobaidhean ann, bhithinn airson gum buannaicheadh Sasainn. Yeah. Chan eil mi airson gum buannaich iad an rud air fad, 's e chanainn. Oh, no, no, sin... Stop. Straight red airson sin. Agus an triop mu dheireadh, b' e an dòigh a b' fheàrr gun d' fhuair iad gu cuairt dheireannach agus an uair sin gun do chaill iad. Gu robh iad cho faisg sin. Bha sin na b' fheàrr dhòmhsa co-dhiù, chan eil fhios agam mu a h-uile duine eile. Tha sin uabhasach stuth. Cho faisg, ach no. Well, chuir mise seachad ùine san Eadailt, so bha deagh adhbhar agamsa bhith a' cur taic ris an, well, actually, na, cha bu chòir dhuinn a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn an Eadailt. Never mind. Nise, seinn We've Got McGinn, Super John McGinn, gun ghuth air òran eile idir. Buidhe bhuamsa. Dà buidhe. Dà chairt dhearg, dà chairt bhuidhe. Yeah, tha mise a' toirt cairt dhearg chun an sin a chionn 's gu bheil òrain eile ann. 'S e deagh òran a th' ann, ge-tà. 'S e deagh òran a th' ann. 'S e, ach is e, dè tha còrdadh riumsa, Freed from Desire ach Scotland's on Fire. Doe a Deer? Doe a Deer, oh, no, no. Cairt dhearg airson Doe a Deer. Awa! Chan eil faclan ball-coise ann, cha deach atharrachadh a chur air, tha dìreach... Sin tha mamaidh air adhart, is air adhart, is air adhart, no. Tha fada a bharrachd, tha òrain nas fheàrr na sin ann. Tha mise a' smaointinn gu bheil e math oir, leis nach eil e mu bhall-coise, tha e a' toirt cothrom do dhaoine aig nach eil càil a dh'fhios, carson a tha sibh a' seinn Doe a Deer? Ah, càil a dh'fhios, ma-thà. Agus a' cur ris na faireachdainn a th' aig daoine mu Alba a bhith craicte, is dòcha sin, gun ciall sam bith, 's e a' còrdadh rium. Ach, yeah. Glè mhath, mu dheireadh, a' fàgail Lennon Miller aig an taigh. A h-uile duine ceart gu leòr leis sin. Tha sinn a' cur earbsa ann an Stevie Clarke, tha mi a' smaoineachadh. I mean, tha do chuid is squad fhèin dhiùnach sa bhith ormsa. Yeah, tha do chuid. Is chan eil e air a bhith a' cluich gu ruige seo airson Steve Clarke, is chan, mar a tha sinn air a bhith ag ràdh, chan e Cupa na Cruinne, well, bhiodh e neònach airson Steve Clarke, mar airson Lennon Miller a chur a-staigh aig Cupa na Cruinne. Tha mise ceart gu leòr leis sin. Yep, yep. A bheil ùine againn airson aon eile? Boxers fo fhèileadh. Boxers fo fhèileadh. Yeah. Ceart gu leòr leis sin. Ceart gu leòr. Cairt bhuidhe, Cairt bhuidhe. I mean, it's, mar a thuirt Shona, case by case basis. I mean, Yeah, 's dòcha cairt bhuidhe cuideachd. Uaireannan, tha gu tur feum ann, chan eil. Is bidh e blàth ann am Miami. Bidh e blàth ann am Miami. Nise, Shona, tha thusa a' dol ann. Tha. Innis dhuinn mu dheidhinn sin. Well, 's e turas gu math mòr a th' agam ann. Chan urrainn dhomh fiù 's really a chreidsinn aig an ìre seo. Ach, yeah, tha mi a' falbh Disathairne agus bidh mi air falbh. Well, tha flight air ais agam ann am mìos, an ceann mìos. Ach, you know, 's dòcha gum fuirich mi beagan nas fhaide. Ach an urrainn dhòmhsa faighneachd, so, bha mi actually a' bruidhinn ri do mhàthair an t-seachdain agus, an e ceart gu bheil planaichean car bonkers agadsa mu bhith a' tilleadh? Tha. Well, agus chan eil mise a' tilleadh gu Alba, dìreach an Roinn Eòrpa. Seach gu bheil aon de na caraidean as fheàrr agam a' pòsadh an latha às dèidh a' gheama an aghaidh Morocco. So, tha mi a' call a-mach air a' gheama sin, tha fios aice gu bheil mi a' trod rithe. 'S e Cuimreach a th' innte, agus chaidh seo a chur air dòigh, agus bha teans fhathast aig a' Chuimrigh a dhol gu Cupa na Cruinne, bha mi ag ràdh rithe, I was like, 's e mearachd a tha seo. But tha iad fhathast a' pòsadh, cha do ghabh iad a' chomhairle agam. So, tha mi a' dol dhan a' chiad gheama ann am Boston, 's an uair sin a' dol dhan Fhraing airson banais, 's an uair sin a' dol air ais gu Miami airson a' gheama às dèidh sin. Glè mhath. Air miles gu leòr gu bhith agadsa. Agus dè, cuin a rinn thu gu robh sibh a' dol ann? Sa bhad, nuair a... Sa bhad, sa bhad. Yeah. Like, cha do bhruidhinn sinn mu dheidhinn fiù 's. So, tha mise a' dol ann leam fhìn agus tha mo phàrantan a' dol ann agus coinnichidh sinn airson geamannan, ach bidh sinn a' dol gu Hampden còmhla. Agus cha do bhruidhinn sinn fiù 's mu dheidhinn, mar gu robh ceist ann. 'S e dìreach, like, okay, right, dè na flights a tha sinn a' dol a dh'fhaighinn? Ach tha sinn air a bhith a' leantainn Alba fad mo bheatha-sa. Bha iadsan ann an Italia 90, cha robh iad ann an naochad 's a ceithir ach bha iad aig na Euros eile, so, like, yeah, cha robh againn ri mòran cnuasachd a dhèanamh air. Chuir thu do làmh suas airson bha thu aig Cupa na Cruinne roimhe cuideachd? Bha, bha mise mun cuairt an trip mu dheireadh a bha Alba aig Cupa na Cruinne agus bha sinn ann an naochad 's a h-ochd anns an Fhraing. Chaidh mo thoirt a-mach às an sgoil. Sònraichte. Bha Hannah air fhàgail, bha mi sa sgoil còmhla ri Hannah, so bha ise air fhàgail san sgoil, 's chaidh mise dhan Fhraing airson a' gheama an aghaidh Brazil. An tug iad obair dachaigh dhut a dhèanamh ann? Chan eil cuimhne agam. Tha mi a' smaoi-, 's e, deireadh an t-samhraidh a th' ann, cha bhiodh mòran obair. A bhith ag ionnsachadh dòigh Agus bha mi ann an clas a h-aon. Seadh. Clas a dhà, chan eil cuimhne. Yeah. Seadh. Clas a h-aon, tha mi a' smaoineachadh. Dè na cuimhneachain a th' agad bhon turas ud? So, bhon turas ud, tha cuimhne cho math agam air dà rud. Am pàrtaidh an oidhche roimhe, oir nuair a tha thu a' leantainn Alba, bidh thu a' dèanamh pàrtaidh an oidhche ron a' gheama, an àite an oidhche às dèidh a' gheama. Yeah. So bha pàrtaidh mòr againn agus air an t-sràid ann am Paris, bha sinn a' dannsa, bha cèilidh againn, bha sinn a' cur stad air càraichean, like, dìreach bha e gu math impromptu, you know, cha robh planaichean ann, 's e dìreach gun do ghabh sinn dìnnear, 's an uair sin gun do thòisich ceòl, 's an uair sin bha sinn a' dannsa, 's an uair sin, you know, agus bha mi, you know, 's dòcha 5 bliadhna a dh'aois agus tha cuimhne math agam air sin. So an uair sin tha cuimhne agam air, leis gur e geama fosglaidh a bh' ann an aghaidh Brazil, bha seòrsa de, you know, taisbeanadh mòra spaideil ann agus chaidh balùnaichean a leigeil, tha cuimhne agam air na balùnaichean a chaidh a leigeil às a-mach às an stadium. So nam nighean bheag, chan eil cuimhne agam air a' gheama, but tha cuimhne agam air na balùnaichean agus a' phàrtaidh. Ma tha daoine sam bith a' coimhead air seo, tha dealbh againn de Shona aig Cupa na Cruinne, 1998 seo cuideachd. A Dhòmhnaill, cha robh thu beò an uair sin. Cha robh. A bheil thu ag aontachadh le Shona mun rud, pàrtaidh mòr ron a' gheama? Uill, sin, chan urrainn dhuinn pàrtaidh a dhèanamh às dèidh geama, a' mhòr-chuid den ùine tha sinn air a' gheama a chall. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach pàrtaidh a chur aig an aon àm, like. So, aye, tha mi a' smaoineachadh gur e rud math a tha sin, do sgioba nàiseanta na h-Alba. An rud a bha thu ag ràdh mu dheidhinn a bhith a' fosgladh Cupa na Cruinne an trip sin, tha mi toilichte nach eil sinn a' dèanamh sin an trip seo. Bha sin againn aig na Euros, agus dìreach a h-uile sìon a tha mun cuairt air a' gheama sin. Tha e glè mhath nach eil sin againn ri smaoineachadh mu dheidhinn an trip seo. Agus tha na ticeadan sin cosgail gu leòr, gu bhith a' faighinn, yeah, sin e, airson a bhith aig a' chiad gheama. Yeah. Bha thu fhèin aig na Euros? Bha sinn ann airson a' gheama mu dheireadh aig Alba, a' smaoineachadh, car gòrach a-nis, ach gum biodh sinn air a' gheama bhuannachadh agus an uair sin 's dòcha gum biodh sinn san ath cheum aig na Euros, ach cha do thachair sin idir, ach bha deagh shaor-làithean againn mun cuairt air a' Ghearmailt, ann an caravan a bh' againn. Ò, sònraichte. Bha e glè mhath, yeah. Ach tha mi an dòchas gum bi trip nas fheàrr agad fhèin, Shona. A bheil thu car farmadach a' coimhead air daoine a' dol a-null a dh'Ameireagaidh? Tha, uill, chan eil. Tha e a' còrdadh rium gu bheil sinn uile a' smaoineachadh gu bheil Alba daonnan a' dèanamh math agus tha mi an dòchas gum bi deagh Chupa na Cruinne againn, ach, uill, trì puingean agus 's dòcha gum bi sinn ceart gu leòr. Tha e furasta sin a ràdh agus tha e tòrr nas duilghe a bhith ga dhèanamh. Ach, no, tha mi a' coimhead air adhart ri bhith ga fhaicinn a h-uile duine thall thairis. Agus Shona, leis gu bheil thu a' dol ann, bha thu ag ràdh rinn, tha thu a' tilleadh airson a' gheama an aghaidh Morocco, tha thu an uair sin a' tilleadh, agus a bheil mi ceart ann a ràdh gur e seachdain agad às dèidh sin no cola-deug, tha thu a' fuireach ann. Dìreach air eagal 's gum faigh sinn tron a' bhuidheann? Tha, so, tha mi a' smaoineachadh, yeah, tha mi ann cola-deug eile às dèidh dhomh tilleadh gu Miami, so bidh mi ann am Miami, so an uair sin nì mi beagan turasachd, so an uair sin bidh mi ag obair aig astar, chan urrainn dhomh an uiread a dh'ùine a thoirt far m' obair. Yep. Ach san latha an-diugh, 's urrainn dhomh a bhith ag obair bho Cupa na Cruinne. Agus tha beàrn às an clàr-ama agam agus cò aig tha fios dè thachras no càit am bi mi san ùine sin. 'S dòcha, tha mi an dòchas gum bi geama eile agam ri fhaicinn. Sin a bha mise an dùil aig na Euros agus Ach mura h-eil geama eile agam, tha beagan ùine agam a bhith a' siubhal 's rudan eile fhaicinn. Yeah. Agus, ach ma tha geama eile ann. 'S e a h-uile sìon a tha mun cuairt air cuideachd, bidh e sònraichte math, chanainn. Yeah, tha gu leòr gu bhith a' dol ann am Boston. Bha mi ceart ann a ràdh gur, bha pàrtaidh agaibhse an-raoir, an robh? Bha, bha pàrtaidh againn tron latha an-dè, dìreach airson daoine a chruinneachadh. Rinn sinn e, chaidh sinn dha na Euros bho chionn dà bhliadhna cuideachd, agus rinn sinn pàrtaidh ro làimh, agus bha just, bha e cho snog a bhith a' cruinneachadh daoine mus deach sinn thall thairis, gus planaichean a dhèanamh agus a bhith a' coinneachadh a chèile agus tha, leis gu bheil sinn air a bhith a' leantainn an sgioba fad ùine nas fhaide na beatha dhomh, tha tòrr charaidean againn a bhios a' dol ann cuideachd. So, rinn sinn an aon rud an-dè, bha barbecue againn, 's thàinig daoine, agus fhuair cuideigin ticket ann. 'S e abair pàrtaidh a bh' agaibh, 's e, 's ann an uair sin a bu chòir, yeah, bu chòir agam a bhith airson ticket fhaighinn. So bha ticket a dhìth air cuideigin 's bha spare aig cuideigin eile, agus rinn daoine planaichean. So yeah, 's e deagh chruinneachadh a bha ann agus chì sinn iad an uair sin thall ann am Boston no ann am Miami. Sònraichte. Agus bidh Shona cuideachd còmhla rinn tron fharpais gu h-àraid à Ameireagaidh, is mar sin, bidh thu ag obair dhuinne, gu ìre. Bidh mi trang, bidh mi trang. Nis, tha sinne a' dol a chumail oirnn an seo le dùbhlan. Mar a chì sibh, air ar beulaibh an seo, ma tha sibh ag èisteachd, tha tòrr trealaich air a' bhòrd air ar beulaibh an seo san stiùidio. Shona, tha thusa a' dol ann co-dhiù, ach fo na sèithrichean agaibh, dìreach coltach ri seacaid an t-seacaid, life jackets for under chairs, tha sporan. Agus tha sinne a' dol a chur, dol a thomhas, dè a bheireadh sinn leinn. Ò, dà mhionaid. Gluaisidh mi am mic agam. Bha còir againn practice a dhèanamh air a seo. Tha coltas air a' bhòrd mar gur e am madainn an dèidh deagh oidhche. Ann am pàrtaidh ann am flat air choreigin. Yeah. So, 's e dùbhlan a th' romhainn, dè as urrainn dhut a chur dha na sporan agad, dè bheireadh tu leat agus an uair sin, a bheil riochdaire againn a' dol a thaghadh cò tha a' buannachadh? Nar cluasan an seo? Feumaidh gu bheil, feumaidh gu bheil. A-nis, bidh 20 diog againn airson seo a dhèanamh. Tha mise a' gluasad seo cuideachd, tha mi fine, yeah, seo. Ceart ma-thà. Glè mhath. Gabh mo dhèanamh sa countdown. Ann an trì, a dhà, a h-aon, tòisichibh. Ò, seo a-staigh gu math luath le uisge-beatha. Agus sun cream a dhìth ormsa cuideachd. Chan fheum an sporan a dhùnadh. Ach, feumaidh a h-uile càil a bhith na bhroinn, gu ìre. Tha sin a' gàire a dhùisg. Ò, marag dhubh, chan fhaigh tro Chan eil is immigration, chan eil le marag dhubh. Ach, uill, 's dòcha gum bi, 's dòcha gum bi, gun spùt. Ò, yes, sin, oh, oh. An stad. Ò, bha mi ag iarraidh camara. Oh, no. Ò, feumaidh mi aon rud eile a thogail. Yeah, mise airson aon rud eile. Well, no, tha sin ga dhèanamh. Nise. Ceart ma-thà. Cò tha airson tòiseachadh? Seo. Och, bha mise airson. Well, chuala mise dol gu gun spùt an sin. Dè bha sin a' gabhail? Well, an uair sin gu robh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e caran sìmplidh. Tha tablets. Oh, sure. Package tablets. Aye. Stick 'm in ise. Glè mhath. Cò tha airson tòiseachadh seo leis na th' aca? Well, seo, inns dhuinn na speuclairean sin a th' ann. Well, thog mise na speuclairean dhuibhse, tha cuimhne agad, chì sibh iad, speuclairean a tha èibhinn, agus do thog mi speuclairean. Leis gum biodh e cho grianach ann am Miami. Well, tha mi a' smaoineachadh, ò, thog, yep, thog mi speuclairean grèine cuideachd. Ò, no, cha do thog. Cà bheil iad? Tha dùil agam. Ò, seo. No. So, dìreach, 's ann a bhith muigh sa ghrian agus an uair sin a-staigh. Seo, 's e varifocals a th' agad sin. Pìob, pìob mhic. Tha na pìob mhic, sèideadh na pìob an-dràsta. Tha, agus dè eile a th' agam ach pom-pom. Yeah, tha mi, tha aithreachas agam a-nis nach do thog mi pom-pom. Bhiodh iad sin math. Yeah. Tha mi a' faireachdainn mar gu bheil mise a' toirt pàrtaidh leam. Tha. Guys. Gun Hannah, gun... No Hannah, please. Seo na nise. Okay, so, chaidh mise a-staigh, bha mi a' smaoineachadh gun robh, gum biodh farpaiseach a' faighinn an uisge-beatha seo, an hip flask. So sin a' chiad rud a thog mi. Robh deoch làidir ann? Och, dhìochuimhnich mi gu robh. Tha. Cùm ort. Gu math, cùm. Tha rudeigin na bhroinn cuideachd. Is ceart gu leòr airson security. Ceart gu leòr airson security, fo, you know, 100 mil chanainn, agus chan eil sporan, you know, chan eil sporan ann, really, gun hip flask. Thog mi cuideachd sun cream, or... Yep. Yep. Albannach a th' annam, tha mi a' dol gu Florida, bidh seo a dhìth oirnn. Agus thog mi scarf, 's dòcha nach robh seo cho feumail. Ach 's dòcha, you know, mar airson mo dhìon bhon ghrèin, an àite mo chumail blàth. Gun teagamh. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh sin gad thachais. 'S dòcha. A Dhòmhnaill? Well, mar a thog thu fhaicinn, oh, shortbread. Bha mi a' smaoineachadh gu bheil sin cudromach ann an dòigh air choreigin. Dè eile a th' agam? Bidh seo cudromach. Speuclairean grèine, yeah. Bidh seo orm ann am Miami, chanainn. Yep. Agus dè eile a th' agam? Sin torch. Nise, torch, chan eil fhios agam carson, bha sinn aig deireadh a' gheama, is bha mi airson rudeigin a chur a-staigh. So sin a th' agam. Agus cuideachd, oh, gin. Deoch làidir. Oh, deoch làidir. Mar bu chòir. Yeah. So, I mean, chanainn gum bi mi ceart gu leòr, thall thairis. Yeah. Tha binoculars agam. Air eagal 's gu bheil na ticket sin a chosg mi 5,000 not air ro fhada air falbh. An dòchas nach bi Spygate idir a' dol seo. Sin e dìreach, chuir mi iad, bha mo charaidean à Southampton. Botal agad, thog a h-uile duine botal de rudeigin ach mise. Vodka agam an seo. Glè mhath. Brochan, cuideachd. Air eagal 's gu... ah, sin e dìreach. 800 calorie anns a' phacaid sin, a rèir coltais. Oh, wow. Tha mise cinnteach gun do brochan ann an Ameireaga dìreach lom, 's mar sin. Bheir mi leam brochan à Alba. Fair enough. Ma gheibh mi iad a-staigh. Saoil am faighinn, tha mi a' faicinn, cha do thog duine marag dhubh. Cha do thog, 's e superfood a th' ann. Tha mise dìreach airson faighneachd, a Chaluim, eadar na binoculars agus brochan, a bheil thusa an dùil an Duke of Edinburgh a dhèanamh a-thall? No, a bheil thu... Tha mi ag amas air ìre òir a-nis, tha mi a' smaoineachadh. Còig latha exped gu New York, sin a th' ann. Well, actually, coiseachd dhan stadium sin ann an New York, 's e dùbhlan dìomhaidh a bhios ann an sin, co-dhiù. Yeah, agus tha na busaichean 's na trèanaichean cho daor, sin e, ach gu bhith, tha mi a' smaoineachadh, yep, chunnaic mi sin. Tha mise a' smaoineachadh 's dòcha, well, aig an toiseach cha robh ticket agam airson a' gheama Haiti, tha a-nis, but bha mi a' smaoineachadh gum b' urrainn dhomh seirbheis tacsaidh a thòiseachadh airson muinntir Alba 's gun dèanainn air ais Ameireagaidh airson. Oir chan fhaic mi dùil mòran a' faighinn airson ceathrar às an càr 's a bhith ann an saoghal an trèana a tha sin. Yeah. No caravan mar a bhiodh dol aig na Euros. Oh, gheibh thu do lìonadh. Feumaidh tu bhith gu math faisg air na daoine a tha a' fuireach còmhla riut san caravan. Sin an aon rud a chanainn-sa. Gu h-àraidh ma tha shortbreads, vodka is brochan aca. Droch mheasgachadh ann. Agus cha bhithinn-sa airson fuireach ann an caravan nan robh cèic cuideachd. As bha Seo dìreach, yeah, seo an can a bhiodh ann, nach e? Yeah. Seo bh' ann. Abhainn, basically. Tha mi cinnteach air na busaichean aca ann an Ameireagaidh gu bheil aircon annta, is iad na busaichean mòra, na caravans mòra. Co-dhiù. I digress. Nise, a chàirdean, a bheil cuimhne agaibhse air Pòl an Ochd-chasach? Tha. Tha? A bheil cuimhne agadsa? Yeah. Cuimhne agad? Chan eil. An ann bhon, bha e nad bheatha, na, chan urrainn dhut Bha beò aig an àm, tha mi cinnteach. Yeah, dè farpais a bh' ann, bha e a' roghnachadh na sgiobaidhean a bhuannaich gach geama. 'S bha e gu math soirbheachail, nach robh? Bha. 'S e ochd-chasach, bha pàipear-naidheachd air choreigin, no station telly air seo a dhèanamh, is bha ochd-chasach aca ann an tanc agus bhiodh e an uair sin taghadh cò bha dol a bhuannachadh. Agus bhiodh e dol gu aon taobh is bhiodh iad a' cur, can, post-it air an tanca, ag ràdh sgioba na Spàinn. Tha mi air rud coltach ris a seo fhaicinn taobh a-muigh Cupa na Cruinne. Ok. Ach le, 's dòcha, beathaichean eile. Yeah. Ok. Tha, gu dearbh, air na meadhanan sòisealta. Ok. Well, bruidhinn air beathaichean eile. Chan eil ochd-chasach againn-sa. Ach. Tha ceithir-chasach agamsa ge-tà. Yeah. Tha cuilean beag snog. Seall, tha dealbh agam an seo. Seall mi. No. Seall, oh. Cò, 's gu math sgìth. Oh, tha sgìth. Cho sgìth ri seann chù, mar a chanas iad. Ach 's e Somhairle a th' air. Agus 's e Labrador a th' ann an Somhairle. Nise, chan eil mi cinnteach, tha daoine ag ràdh nach eil Labradors cho glic sin, ach chan eil mise gan creidsinn. Agus tha mi air dùbhlan a chur ro Shomhairle. Gach seachdain, gach geama na h-Alba, ach cuideachd san fharsaingeachd, tha mi a' faighneachd dha cò tha dol a bhuannachadh. Agus tha e dol a dh'innse dhuinn. Agus tha video agam an seo. Nise, cuiridh mi seo air a' bhòrd. An àiteigin. Yeah. Cuiridh mi seo. Agus tì, check sin aice. Yep. Let's go. Ah, mi gaic. Nise, dh'fhaighnich mi gu Somhairle cò a ghleidheas Cupa na Cruinne, às a' chiad dol a-mach, chionn 's nach eil geama airson greis fhathast. Agus thagh mi na ceithir seeds as àirde agus Alba. Agus, well, mar a chì sibh, cha b' e seo a bha mi ag amas air, ach ghoid e bratach na Spàinn. Tha faireachdainn gu math làidir mu dheidhinn an Spàinn. Yeah. Oh, 's e late. Oh, tha e rèidh, voilà. Dh'fhalbh e, dh'fhalbh e leis a' bhratach sin. Cha b' ann mar sin a bha mi ag amas air, ach tha mi a' smaoineachadh gur e balach gu math glic a th' ann, a roghainn eile a thòisich. Seo mar a bha e, chuir mi suiteas sìos air gach bratach, Alba, Spàinn, an Fhraing, Argentina, Sasainn, seall. Alba. A' buannachadh Cupa na Cruinne. Às a' bhad. Chaidh e gu bratach na h-Alba. Balach glic. Balach glic, eh? Ok, well, Balach òg. Chan eil mi ag ràdh, chan eil Labradors, really, cò nì ro glic sin. Well, Le dà chealg aige, sin a' cheist. Bha dà roghainn aige cuideachd, so ma thèid Alba a-mach, tha mise a' smaoineachadh gum bi Spàinn fhathast san fharpais, mar sin, cò aig a bheil fios? Yeah, yeah. Bha bratach na h-Alba sa mheadhan cuideachd. Chan eil mi airson, chan eil mi airson. Chan eil comas con dathan aige. Bha tuilleadh coltach ri chèile, tha mi cinnteach. An dòchas gu, an dòchas. Bha sin math, a Chaluim. Tapadh leat airson sin. So, bidh Somhairle air ais le fàisneachd eile fhad 's a tha am farpais a' dol. Bidh. Dè na beachdan a th' agaibhse a thaobh cò tha dol a bhuannachadh Cupa na Cruinne dìreach san fharsaingeachd? Cò tha, cò na sgiobaidhean eile a th' ann. Ceart, air na brataich air do chùlaibh, is mi. So, actually, bha mise a' faighneachd, oir thuirt an riochdaire againn gun robh e a' dol gan cur anns na buidhnean. Agus thuirt mi, well, ma tha ùine agad gus sin a dhèanamh, ò, chan eil. Seòna, chan eil. No, cha robh ùine aige. No. Well, tha sin ri taobh an Eilbheis agus Canada, so chan eil iad anns na buidhnean. No, no. So, agus chan ann a-mhàin gu bheil an lèine dìreach air do chùlaibh cheana, ach 's dòcha gur e punt a tha seo, ach tha mise a' smaoineachadh gun dèan Japan uabhasach math, agus mura buannaich iad, like, tha mi a' smaoineachadh gu bheil Cupa na Cruinne air fàire dhaibh, like, ann am beagan ùine. 'S dòcha an trip seo, ach, yeah, tha rudan, tha mi, yeah, tha ùidh agam faicinn mar a nì iadsan. Bha, a Dhòmhnaill? Well, taobh a-muigh na feadhainn caran àbhaisteach mar Spàinn 's an Fhraing, tha mise a' smaoineachadh gum bi Morocco glè mhath. Is agad, Yeah. Oh, no. Tha iad math, tha, tha, well, bhuannaich iad AFCON ann an dòigh, ged a bha caran neònach, ach 's e deagh sgioba a th' aca, ochdamh san t-saoghal a thaobh rankings is rudan mar sin. Ach cuideachd, tha mi a' smaoineachadh gum bi na Stàitean Aonaichte glè mhath cuideachd, leis gu bheil iad aig an taigh, Mauricio Pochettino a th' aca. 'S tha deagh chluicheadairean gu leòr aca a-nis, agus cha chuireadh tu tarsainn air Donald Trump gun robh caran. Gu dèanadh e a h-uile sìon 's urrainn dha. Gun dèanadh Morocco. Aye, sin a tha mise a' smaoineachadh. Ag ràdh nach leig e cuid de na dùthchannan a-staigh. Well, chan eil mi còir a-rithist, ach tha mi a' smaoineachadh gum bi Spàinn glè mhath a-rithist. Yeah. Deagh sgioba a th' aca. Bidh sinne ceart gu leòr le Trump ge-tà. Oir b' ann à Leòdhas a bha. Yeah, bha. Bha e. Dòmhnall Iain. Yep. 'S dòcha gu leig e a-steach thu leis a' bharrachd thugad, Hannah. 'S dòcha. Yeah, tha mi a' smaoineachadh gum bi. Bidh an Charlie Varleys, yeah, yeah, toilichte gu leòr. Tha mi cinnteach nan robh fios aige gun robh casgaid mar a gu, gum biodh e son sin a thionndadh. Ò, gun teagamh, gun teagamh. Cò a' dol a ghleidheadh an fharpais, Hannah? Cò do bheachd? Na Frangaich, tha mi a' smaointinn. Yeah, Fhraing. Tha iad cho math. Ach bidh e inntinneach, bha mi ag ràdh sin riut an t-seachdain sa chaidh. Tha e an-còmhnaidh inntinneach aig Cupa na Cruinne. Ma thachras rudeigin ach mòr, so tha Mbappé cho math, ach dè ma thachras rudeigin dha, agus an uair sin tha an rud air fad. Ach leis an Fhraing, tha mu sia no seachd Mbappés aca. Tha, yeah, tha iad cho math. Aye. Cho math. So, tha mi a' smaointinn gum bi iadsan math. Dè mu dheidhinn-sa? Alba. Yeah. McTominay, screamer à 4 yard. Anns a h-uile geama suas gun fuair sinn e, no? 'S e dìreach a' geama an aghaidh Dainimhearc, a-rithist, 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 gus a bheil sinn air a bhuannachadh. 'S e, yeah, tha sinn a' dol a-steach time warp a choreigin, agus tha McTominay a' tighinn a-mach 's nì e an aon rud gach geama. Yeah. Ok. Bhiodh sin math ann an dòigh, ach nuair a bhuannaich sinn an aghaidh na Dainimhearca, dhùisg mise a h-uile duine a bha san taigh, a bhith a' leigeil sgreuch, agus 's ann nach robh iad nan dùisg co-dhiù. Ach 's gu bheil iad òg, sure. Chlann. 'S e cuimhneachan cudromach a tha seo, nam biodh. Tha fios, well, dhùisg iad, dè do dhùisg. Ach, yeah, coimhead tron oidhche. Yeah. Chanainn-sa gum biodh co-bhuannachadh Cupa na Cruinne cuideachd, gur e Donald Trump a' chiad fhear leis na làmhan aige air Cupa na Cruinne. Chanainn-sa gur e sin. 'S e sin a tha buannachadh, actually. Aye, so, sin a tha mise a' smaoineachadh, gur e sin a bhios mar seo. Mar a bha John Terry le full kit air a h-uile càil mar sin. Aye, sin, aye. Well, tha Nobel Prize aige a-nis, so 's e dìreach Cupa na Cruinne a tha a dhìth air. Correct, yeah. Agus, you know, clean sweep. Cha do smaoinich mi mu dheidhinn sin. Glè mhath. Wow. Hannah, bha thu bruidhinn air a bhith ag èigheachd agus a' dùisg air daoine. Nise, bidh na geamaichean, geamaichean na h-Alba co-dhiù. Yep. 11 uair a dh'oidhche, no 2 uair sa mhadainn, gu math anmoch a bhios iad a' crìochnachadh. Yeah. Ciamar a bhios sin dhuibhse ach a' coimhead, a Dhòmhnaill? Well, a' chiad uair, tha mi an dùil a bhith ga choimhead aig Park Bar ann an Glaschu. Is bidh sin inntinneach a bhith ga fhaicinn caran fosgailte anmoch ma tha a h-uile duine eile. Yeah. An d' fhuair thu ticket? An d' fhuair thu ticket? Tha ticket agam, agus bidh inntinneach fhaicinn ma tha a h-uile duine fhathast, mar nach eil iad na chadal, ma tha deoch orra. Chunnaic mi gu bheil pies a' dol mun cuairt aig uair a choreigin, agus chan eil fhios agam dè an sin, feum sam bith do dhuine sam bith. Ach, yeah, 's dòcha, chì sinn, agus an uair sin bidh mi air cruise ship airson an dà gheama mu dheireadh mun cuairt sa Mediterranean. Chan e an dà gheama mu dheireadh. Well, dà sin. Geama. Tha glè cheart. Ok. Tha glè cheart, Seòna. Agus bha mi fhìn 's m' athair a' feuchainn dòigh fhaighinn, 's dòcha bàta a stiùireadh gu na Stàitean Aonaichte, ach cha robh dòigh sam bith ann. So, bha sinn sa Mediterranean, co-dhiù. Seadh. Glè mhath. Seòna, tha thusa gu bhith ann. Tha mise gu bhith coimhead aig an taigh. Tha seo gu bhith bonkers dhòmhsa. Tuigidh duine sam bith gu bheil clann òga gu bheil e gu bhith bonkers a bhith dùsgadh tron oidhche, oir bidh agam-sa ri alarms a chur a-staigh, tha mi a' smaointinn, gu h-àraid aig 2 uair sa mhadainn. Agus an uair sin, feuchainn ri bhith sàmhach, fhad 's a tha mi ga choimhead. Bhiodh e math a bhith ann an taigh-seinnse no an taigh-òsta Pàirc, ach, yeah. A bheil nàbaidhean agaibh an seo, taigh fa leth? Ò, bidh daoine eile suas agus ag èigheach. Och, bidh, well, actually, bha mi sa ghàrradh an latha roimhe, dìreach às dèidh a' gheama càirdeil a bh' againn an aghaidh Curaçao. Agus bha cuideigin aig meadhan-oidhche a' cluich Caledonia full blast a-muigh. So thuirt mi rium fhèin, well, mas e friendly a bhios sin, chan eil teans againn ma bhuannaicheas sinn an aghaidh Haiti. Ò, chan eil fhios agam cò ris a bhios e coltach. Tha cuideigin far a bheil mise a' fuireach, baile gu math beag, chan eil mi fiù 's cinnteach bheil an taigh-seinnse gu bhith fosgailte fhathast, ach bha cuideigin aig leth-uair an dèidh meadhan-oidhche a-raoir a' seinn Flower of Scotland. Yeah. A-mach an t-sràid an àiteigin. Cha robh fiù 's geama ann air. Yeah. Sin mar a tha. Tha sin gu bhith ceart gu leòr, yeah. Yeah. A' chiad turas ann an ochd air fhichead bliadhna. Sin e dìreach. Yep. Ma bha leisgeul a dhìth ort, dìreach can sin. Yeah. Nise, a bheil beachd agaibh pèin a bhith thall? A bheil peata agaibh a tha nas fheàrr na an cuilean agam? Càit a bheil sibh gu bhith coimhead? Cùm fios rinn air meadhanan sòisealta aig BBC Alba, agus lean sinn air Sounds, YouTube, no ge bith càite am bi sibh ag èisteachd ri podan-craolaidh 's nach caill sibh gin. Agus bidh sinn air ais le episode ùr air an latha mus tòisich an fharpais. Nise, feumaidh agamsa dìreach rud no dhà a ghluasad, Hannah. Tha, ceart, right, tha dùbhlan romhainn an seo san stiùidio. Tha Calum an-dràsta a' togail, dhuibhse a tha ag èisteachd, bòrd geal. Agus càit a bheil thu a' dol ga chur? Tha mi dìreach a' dol ga chur an seo, air mo chùlaibh. Glè mhath. 'S e dùbhlan Keepy Uppy a th' anns an seo, buileach gu math sìmplidh, 'S ann na brògan dheth mar-thà, mar a tha mi ga... Wow. An na brògan dheth. Brògan dheth, tha mi ga ràdh ris, gu bheil thusa a' tòiseachadh ma-thà, a Chaluim. Dùbhlan Keepy Uppy a th' anns an seo, tha againn uile ri Keepy Uppies a dhèanamh, agus cumaidh cuideigin, well, faodaidh thusa sin a dhèanamh. Sgrìobhaidh mise na h-ainmean 's na h-àireamhan sìos. Glè mhath. Deiseil? Tha, deiseil. Ok, a bheil thusa deiseil? Aon, dhà, trì, ceithir. Ceithir agus Seona. Glè mhath, a Chaluim, ceithir. Saoilidh leam gun robh an geama cho cuideachail an seo. Fios agam. Gabh mo leisgeul, thuit mi, Seona, a bhreabadh na cinn sin. Chan eil thu air cus rùm a ghabhail an seo, a Chaluim, le bhith a' cur sin far a bheil, ach co-dhiù, sin e, right, cò a-nis, Seona, a bheil thusa airson feuchainn air? Right, okie doke. Right. An e ball sam bith a th' ann an sin? No, dìreach ball a tha... Yeah, sure. Ok. Tha feadhainn bheag ann, nach... Ok, Seona. No, aon. Dhà. Dhà. Ò, dhà. Chan eil mise, chan eil mise fiù 's ann. Agus tha deagh fhios agamsa, tha fios agam gu bheil dol mar air ball-coise. Agus leis a sin a ghabhail, feumaidh tusa a ghabhail. Well, tha mi air a' bhall fhaicinn a-nis agus chan eil mi cho... Co-dhiù. Co-dhiù. Bheil ag iarraidh ball eile? Ò, uill, 's ann... Feumaidh dol am ball beag bìodach a chleachdadh ma-thà, an uair sin. Ok, tha... Leis gu bheil mise furasta. Tha dol a-nis. Feumaidh tu do bhrògan a-mach a-rithist cuideachd, mar... Chan eil mise really airson dol a leantainn an seo. Sin a tha mi dol a ràdh, ach co-dhiù, right, ceart gu leòr. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd. Ochd, 's e math an stiùidio a tha seo. Agus a-nis mise, chan eil mise fiù 's ann. Right, so, dol le ochd an sin anns a' chiad àite agus Hannah, ò, dè seòrsa brògan a th' ort an-diugh? Seòrsa... Pumps. Pumps, yep. Glè mhath. Chan eil e gu diofar dè na brògan a th' orm, tha mi... Aon. Yeah. Is e na cùntaich? Aon agus Calum. Yeah. Och, tha ceart gu leòr. No, feumaidh tu dhà fhaighinn. Thàinig aon dhen Calum far an ceann agamsa. Mise aig bonn a' bhùird an seo. Thug sinn a dhà gu Hannah an sin. Ò, tha, sin, Calum. Sin cothromach. Sin thu fhèin. Cha robh na pumps gu feum sam bith. Yeah. Sin a tha mi ag ràdh co-dhiù. Well, Steve Clarke, ma tha thu fhathast a' coimhead. Chì sinn ma thèid aig duine sam bith air a' chùis a dhèanamh air sin. Yeah, chì sinn. Chun an ath thuras, ma-thà, seo ur toil. Tìoraidh an-dràsta. Bha sin gu math doirbh. Bha sin gu math doirbh.